Tijanuxcatüna, Marü nuatügü ĩtame. Mini DJ JR de Campo Alegre. Tümarü namaã ĩtiyaãtchi, Tümarü cuechinarü bure. Oi, pessoal, nuxmagü pexü̃ rü moxẽ ñaã momentowa ñaxü̃ca̱x ñaã chütawa no terceiro diawa tangẽxmagü. Daa tiga norü rainha ĩxü̃ ñuxãcü rü tüxü̃ ta apresenta ĩxü̃ca̱x, daa segundo ñuxã nawa ngúxü̃wa ñaxü̃ca̱x na ñaã ngunexü̃güwa rü tüxü̃ tá nixuchiga ñaã taxü̃na cana Giovan cana wüxi jovem talentoso ĩxü̃ taca. Moẽxü̃chi ñaxü̃ca̱x na ñaã último i ngunexü̃wa rü Manigu ñaã festival ñaxü̃ca̱x na moẽxü̃chi ta ñaã rainhagü ñaxü̃ca̱x na 2024 arü Ivania daa ngãwa eti ñaxü̃ca̱x na ganha rü 2024wa cura arü Ivania ñuxã ta ganha rü daa mais daa rainha cüna rü ĩtaãẽ ni ñaxü̃ca̱x ñaxü̃ca̱x na ñuxre toxena, toxena rü Etüenawa ñaxü̃ca̱x na Etüena na wüxi ĩxü̃ dautaunecüwa wena taxü̃ca̱x na rü moẽxü̃chi ngẽxgü ta. Chamücügü Matü na rü moẽ ca̱x ñaã tórü jovem ca̱x ngẽxgüxü̃ tidexa ta ñuxãcü tarüxĩnü ni nüxna ta ngúxü̃chi ñaã nachiga cana rü tüxna tarüxã nüxü̃ tarümoxẽ ta ñaxü̃ca̱x na ñaã momentowa rü tarüdexa ta cua̱xchaü̃gü ñaxü̃ca̱x tüxü̃ rü rainha ĩxü̃ca̱x. Cana dautaunecüwa rü maĩcha ngúxü̃chi rü tüxĩta daa tingucuchi tüxĩta namaã tingẽxü̃ca̱x ta chorü dexa. Marü ca̱x Matü ta ĩnü arü dexa ñuxãcü tarüxĩnü tamaca̱x ñuxãcü rü ñaã tüxü̃ ta ĩnüchaü̃ tarü dexagüca̱x daa rainha ĩxü̃ca̱x ñaã momentowa i ngúxü̃chi. Nuxmaxü̃ cana ñuxre daa ta nixĩ ñuxã rü 2025wa rü ñuxã chaxü̃ca̱x na namaã ĩchiüxü̃ ñaã ngunexü̃wa cana rainha chi i marü ngẽxgü ta. Isso. Marü ca̱x chamücügü Matü cua̱x nixĩ daa ti ñaxü̃gu 2025wa nuã escola chixexü̃gu ñaã rü rainha cüna rü moxẽgüchica̱x chamücügü rü bena Zéxitoca̱x Matü yiĩxü̃ca̱x na ñuxãchica̱x ñuxãchi nuã ta namaã cana ta ngẽxmagü rü moxẽgüchica̱x chaueneẽgü rü pexnagümaã ñaã chautaãẽgü. Marü ngúxü̃ tixĩ yanuxcatüna rü dauxchi na tixĩ. Estúdio JR de Campo Alegre, do Jeckson Rosindo. Tixĩ yanuxcatüna rü dauxchi na tixĩ. Paduxü̃gü, paduxü̃gü, tüxü̃ perdão nüxü̃ yadae nuxcatüna. Paduxü̃gü, paduxü̃gü, tüxü̃ Inscreva-se no canal no YouTube, Ticuna Mini DJ JR, Produz TV.